Mii-go ezhichigeyaan gaye, ani-ganoonagwaa ingiw zaagi-inawendaasojig imaa, ani-wiindamawagwaa. Ishke mii-go omaa miinawaa giga-ni-waabamaawaa a'aw gidinawemaaganiwaa gaa-wani'eg. Ishke gakina bebezhig a'aw Anishinaabe gii-inendaagozid iwidi apii da-ni-aanjikiid. Ishke dash gaye giinawaa apii inendaagoziyeg iwidi da-ni-izhaayeg, giga-waabamaawaa a'aw gidinawemaaganiwaa. Ishke dash megwaa omaa ani-bibizhaagiiyeg omaa akiing, gegoo-go omaa ayaamagad gaa-inendaagoziyeg da-ni-dazhiikameg. Ishke ingiw Manidoog, gakina bebezhig a'aw Anishinaabe gii-inendaagozi imaa ge-ni-dazhiikang megwaa omaa ani-bibizhaagiid omaa akiing. Mii iw ge-ni-biminizha'amegiban. Gego daa-wii-nishwanaajitoosiinaawaa i'iw giwiiyawiwaan, imaa da-ni-dazhiikameg dash imaa gaa-inendaagoziyeg. Ishke dash i'iw enendamaan a'aw Anishinaabe weweni imaa ani-dazhiikang, ani-giizhiikang i'iw gaa-inendaagozid imaa da-ni-dazhiikang megwaa omaa ani-bibizhaagiid akiing, geget wenda-minwendang azhigwa iwidi ani-bima'adood i'iw miikanens, ani-minwendang gii-kiizhiikang i'iw iniw Manidoon gaa-inenimigojin da-ni-izhichiged. Mii dash geget wenda-mino-ayaad a'aw Anishinaabe. Mii dash ge-ni-mikwendameg i'iw akeyaa gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang, gidaa-bagidenimaanaan weweni a'aw gidinawemaaganinaan gaa-wani'ang. Ishke ani-aabaji-minjiminang, gaawiin da-minawaanigozisiin iwidi minawaanigwadinig eni-izhaad. Mii iw ge-ni-izhichigeyeg idash i'iw. Naa-go gaye aanind ninoondawaag ingiw Anishinaabeg ikidowaad, "Gaawiin indaa-nagamosiin maagizhaa gaye gaawiin indaa-niimisiin akawe bezhigo-gikinoonowin da-bimisemagak apii gii-wani'ag besho enawemag." Gaawiin i'iw akeyaa gigii-izhi-gikinoo'amaagoowizisiimin anishinaabewiyang. Gigii-ayaangwaamimigoomin da-minawaanigoziyang omaa ayaayang omaa akiing, mii-go gaye wiin a'aw gidinawemaaganinaan iwidi da-minawaanigozid.